پیو ٹاٹ آلے سکول اچ پڑھے، دھی نے انگلش الا کے پورے پاکستان اچ ناں روشن کر ݙتے۔ میں ڳالھ کریندا پیاں ملتان دی چلاکو، ہونہار، قابل بچی انامتا اسد خان جتوئی۔ پہلے اوندا اے کلپ ݙیکھو۔ Finally, I secured first position in English Parliamentary Debate Competition. ݙیکھ گھدے وے، اے ملتان دی دھی اے، پاکستان دی دھی اے۔ میکوں خوشی ایں ڳالھ دی اے کہ ملتان کنے نکلی اے، لاہور اچ مقابلہ تھئے، اسلام آباد اچ مقابلہ تھئے، پورے پاکستان دے قابل، چلاک، ہونہار ٻال ہن۔ اوندے اچ ایں دھی راݨی نے نا ساریاں دا ملیا میٹ کر ݙتے۔ مطلب ساریاں اپݨی پراگریس اچھی ݙتی اے، لیکن ایں نے اپݨا ناں روشن کیتے۔ اور میں مجبور تھی ڳیا کہ ایندے اتے میں ویڈیو بݨاواں۔ ݙیکھو ساݙے ٻال کتنا قابل ہن، اور خاص کر ساݙے دھیریں دے ٻال کتنا قابل ہن۔ اساں ہمیشہ سیکنڈ پریارٹی رکھیندے ہیں۔ کجھ لوگ، انہیں کوں آدھا پیاں، کہ دھیریں ݙوجھے نمبر تے، پتر پہلے نمبر تے۔ ہک تاں ساکوں اے فرق ختم کر ݙیوݨا چاہیدے۔ جیرھا ناں دھیریں روشن کر سڳدے ہن، شاید پتریں نہیں کر سڳدے۔ تے ݙوجھی اے ڳالھ کہ ساݙا وسیب پسماندہ علاقہ ہے، منو یا نہ منو، دیہاتی علاقہ ہے۔ جیرھا لاہور، اسلام آباد، سیالکوٹ سہولت ہن، او ملتان اچ کینی، او مظفر ڳڑھ اچ کینی، او جتوئی اچ کینی۔ ولا وی اتھوں ہک ٻال نکلدی ہے اور اسلام آباد تک آ کے مقابلہ کریندی ہے۔ میں تاں اوکوں سلوٹ پیش کرینداں۔ اتنا قابل تے اتنا ہونہار۔ اللہ پاک ایں دھی کوں ترقی ݙیوے، کامیابی ݙیوے۔ تساں وی ہک تعریف دی لائن اوندے حق اچ ضرور لکھسو تاکہ او پڑھے تے خوش تھیوے۔ اساں بذات خود دیہات اچوں نکلے ہیں، اپݨی جنگ آپ لڑے ہیں، سروائیو کیتے سے۔ اڄ الحمدللہ حلال روٹی کھاوݨ دے لائق تھی ڳئے ہیں۔ اور محنت مزدوری کریندے ہیں، لیکن دھپ آلی مزدوری کنے بچ ڳئے ہیں۔ ہیں ڳالھوں میں آدھا رہ وینداں کہ اپݨے ٻالیں دی تھوڑی جہی ٹیوننگ کرو۔ دنیا کیرھی سائیڈ تے ویندی پئی ہے، اپݨے ٻالیں کوں تیار کرو۔ اساں ٹاٹ آلے سکول اچ ضرور پڑھے ہیں، ساݙے ٻال اتھاں نہ پڑھن۔ ساکوں جیڑھا اپرچونٹیز نہیں ملیاں، ساݙے ٻالیں کوں لازمی ملن۔ کوشش کرو، ہک تے اپݨے ٻالیں کوں تعلیم ݙیو، دھیریں دے ٻالیں کوں سپورٹ کرو۔ تے امتیاز خان دا تاں ہکو ہی مشورہ ہے، ہکو ہی ڳالھ ہے، ہکو ہی نعرہ ہے کہ اپݨے ٻالیں کوں ڈیجیٹل سکل ݙیو۔ تہاݙا ٻال قابل ہووے، ڈیولپر ہووے، پروگرامر ہووے، مارکیٹر ہووے، لیپ ٹاپ انٹرنیٹ دے اتے کشا نہ کشا کریندا ہووے، ہر صورت کریندا ہووے۔ خیر، اے ٹاپک کنے میں ہٹا وینداں، میں ولا واپس ول آنداں کہ ٻیٹا انامتا اسد خان جتوئی، میں ٻہوں خوش ہاں تیݙے اتے۔ اللہ پاک تیکوں دن دگنی، رات چگنی، مہینے دگنی ترقی ݙیوے، اور اڳلی دفعہ توں پاکستان چھوڑ، توں پوری دنیا اچ ونڄ کے سپیچ کریں۔ اللہ پاک تیکوں یونائیٹڈ نیشن اچ موقع ݙیوے اور اتھاں توں ٹھا پھا کریں۔ لوگ عمران خان دی تقریر بھل ونڄن، تیݙی تقریر یاد کریندے ودے ہوون۔ وسدے رہو، اپݨے ٻیٹیں کوں سپورٹ کرو، اپݨے ٻیٹیں کوں سپورٹ کرو، اپݨے ٻالیں دی اچھی تربیت ݙیو، اپݨے ٻالیں واسطے اچھے وسائل پیدا کرو۔ نال ہی میں اسد خان کوں مبارکباد پیش کریساں اور داد وی ݙیساں کہ تساں اپݨی ٻیٹی کوں اتنا سپورٹ کریندے وے، اپݨے دھیریں دے ٻالیں کوں، اتنا محنت کریندے پئے وے انہاں دے اتے۔ اللہ پاک تہاݙی محنت کوں سجایا کرے، اللہ پاک تہاکوں سرخرو کرے، اور اللہ پاک ٻنھیں ݙیکھݨ آلیاں کوں ہمت ݙیوے کہ او اپݨے ٻیٹیں کوں اچھے وسائل ݙیون، اچھی تربیت کرن، اچھے موقع ݙیون، اعتماد کرن، تاکہ ساݙے ٻال جتوئی اچوں، شاہجمال اچوں، خان ڳڑھ اچوں، مظفر ڳڑھ اچوں نکلن تے پورے پاکستان اچ ونڄ کے اپݨا جھنڈا گاڑ ݙیون۔